Orbo, akin rhimo, alü jagi de, tüsho, tügüngde, alapü, tamkhüntamnüpü. Ni 2024 kim sangdung atsü isa kilim müngühjih khinangde, ha Ade, rangkheam nangde le. Ya. Athabe müla. Ede ajak wi keto ching ji em chaka shi. O, chini, di bo bar chini. Rang kumudi bo. Pek de lar ji. Rangkheam de müla. Bubuji yakna chinya jebia. Kamsoyo tamdamnü picnic a acho. Dele künangde isanü tamdam cho hade ngütsücho. Bolung picnic arü kheahde khide tsü, tiki thalale rangkheam de tsücho de cho. How did you have election? Nilending. Ye yo tam ji udune. Ye tsumar mula. Ka jini jeta. Tam ngun nam ne. Buk ne. Jeta jini jela mak shi ari jini je. Aga jini je jeta le sa. Jeta jeta. Küde tsüsho wa? Dim tsüsho. Ingi ru küde tsüsho? Küde tsüsho le? Küde ya la de. Aye kinü matapo. Küde wa, küde tsüsho le? Nana. Kata lang tsüba. Nana, tena lu. Ai, kena zang de. Tade. Tini chim de. Kela, de kela, cha tini. Ju lang tsüba de. Alu lu ba ba, puru ma ye. Ma ye ne bok mesi sa. Kapta sa ba ji de. Tini ya shi ji ba ulung ba. Kelam je, tuna kelam je. Pati ching ada sekla wa de pati ju. Tashi gidiya. Lo gol tunu kelam tsüba de yang ipu ran jung mar ga no. Shalem jung le. Atung jam lung tsü ji je le. Tunu kelam tsüba je dana. Küde tsüsho? Tunu kelam tsüba je. Mura awa nga shu la ba e. Mura ruk mung he. Ya, kya mashi mulu. Mama ya ko ta ya tunu shi. Tuma au po juni ki sho ma zong. Video lam la. Tuma part lo wan mama ya de. Yo part ale mung tan tan ba do ba. Tuma lo ba. Küde tsüsho. Kya ndale la yo ka shu la la. Shi khalang lang. Ke la.